Indinde haneena'o. Shaddon deewoch beeti paartichi initiativena'on beshit daachitinoch kuphi dabbiyo qaamo tunon Geeshi dubbee Biltsiginne paarti gatte koreketo archita. Gibene shigona macce diggittino alliyoch shuuraare beeti kuxina'o gogona wocho qaawehe getteta. Doye shuune daachitinochi shiiche koote doyoche kotti shuuno qaamo tunon shiishon deeddi dubbiye qeejo archite minao haanachichinoche taaneena'oche indindeena'one. Diggo waama, diggona beetote ogeet Kafi televizhiine dabbetina awoot dabbeeto mooti sheeto Kafi televizhiine qoccocheni saato beda hayinoch agdaton hanon abona belacho belagon geddemtaane gallamiya gootnaba. Indinde qonano begem hano wanno bashamona. Shaddon deewochi beeti paartichi initiativena'on beshit daachitinoch kuphi dabbiyo qaamo tunon Geeshi dubbee Biltsiginne paarti gatte koreketo archeta. Biltsiginne paarti showeda qona bi gawaati beeti initiativena'o umi iiqone kichi bekki beetina'ona shaddon deewitina'o tunone koreekechi wulleeno doono and Sawalema ingetona. Wulleeno dubbiyocha shuune beeti le matti rufate gawato irton biichimmo tunono archiitona daakko beta. Dubbiyo wodda gaannachi dubbiyone, bi gaannon wotta kaamona gaachoich andi wodda shuuraarena'o gii beeteete, ebi shuuraarena'o betele no paartina woye no paarti be'eena'one gete kotati made aphiroomina'o, wotta andi no badda woye nooch no kiinone, no kona kaattina tone no ibeeti bune shuunona uchi beche shuune tommoch woddi qa kabichi kiyane no shuuna beto. Ebin chindimona, made abro antawamona, madagimocha takuttatomon. Made abro no dubbiyoch oga iiqo hallo hakkemmi shalligone, ebi shalligon dech bechiqqi shuuno wotta no macco gaachemmo mottoni betone getone. Ebinati ito beeti shahanina onto kiqqi hamochana beteley meechi gafo, ceella meechi gafo hallocha no hammati wodda hamina'o beetete. No dubbiyomo wodda xuggena'o ebi meechi gafe halloch gaawa iiqqachina'one. Daggi gabiyo beddahe hella aricha betomon. No dubbiyoche ikka shabatte raggoch, awudda qemina'on gishabe giti gata, 80 kaasoni dambo ikkara duna daggita kechi beti dubbiyo be gata no dubbiyon. Ebiche no gamiyo woddi qa no dana beeti kaattone beto. Baro noch oga iiqone qa no ciinna beto eechi shuunone, eechi gafe halle tommoch wodda konjo maqqa no dubbiyomon hammati mone beto. Ara ikka xuggena'o, ebi tommoch gaawa shahanona kechi ete ibeeti monno ichato. Tunaballi, no dubbiyo beeti ya 8 xuggena'o bulla, eechi umiyoch beda iiqqachi xuggena'one beetina'o. Hini aray keena'on baddi qephiqa no kichito gaawa shahanona beteley no paarti kotiti kaattona no shuunemmotu nagata barocho gaawa kaatton bekkicho akkete bonocho gaawa gabo dano akkete qa no hammati xuggena'one Gawichiyomo, Yirdanitiyomo, Abbati Kicho, Andirachi, Woditi, ebi xuggena'o gaawa kaattona eechi shuunon shuunabe hammibe xuggena'one baakke gafo, wodda dubbeena'o, wodda xuggena'on ebich kocciyo hakkinnone betele ebin baakke gafe alle tommoch gurmashena'o ebi shuuno shuunay bono gaachemmi kaatton beqqimmi kuxina'on tokki qi mashamiyona no shuunabe shuunena'o beetete Abbata Mashama Malli gaawa Battogiita, Batgaanniita, baakke mandarena'on gaawa kaattona hallona. E mandarena'o, ohe gafena'o gutta baakke shahanone bono hallemmo. Ikkino meechi baakkena'ona gabaxe baakkena'onone. Woddiqi andi ciinni betomon, ebitommoch konjo immiqi ando shuuno qaa beto, no ciinna beeti gabaxechi waago kabbado aaxxi biyammi beeti kaatto beete. Ejji gafo, ejji mooti gaatina, and no dubbiyomon, ohe hini no paarti deebiti made aphire shallige af minji qarol wodda beto, ejji umiyo woddi woddi ano. Ebiche no hammati kaatto no cingatina, ikkinoche no hammato beteley, emmon gabichoch 100 persente gaawa yarach miimina'on, maikalo debiqi, biqele maikalo halliqi, macco aroche guttamon bi gaachemmoch ikkino are maikaloch hijja bet miimina'on, arso addarooch malet gochi qeyachooch no assaracheem kaatto alle beete baroona aro beeti akkabaabeena'och wotta 100 persente yechiti hini gatteena'o ihe bariyeena'o bara miimina'och gaacho bono immeem kaatto no halli beeti kaatto beete ebina gubbi qachich hanaa bulla ejji mirto gaawa kaatto noomo biqajjite gaawa yareena'on gubbi qachi qanniqiina gaawa ejji mirto no danabe no mem kaatteena'on shuuna no hamma bet moyone beto. Gibene shigona macce diggittinon aalliyoch shuuraare beeti kuxina'on gogona wocho qaawimmo tuno gettete. Kafi guude Boongi kateme gibene foremo nayina'ona tokki goore kitamite mooshe tommo cihatete guude taati daniye mooshe koreketoche danet qihon Mihret Maam dabbimommon giddemmina. Genje gooroch haayona oogiyona beeti guude maccona barbare gibene dabbechina'on barbareyoch tashuna iqqi shuune beeti diggittinon megi beetino beemon gettete. Kafi guudoch beeti gibeneena'o daggoch yaggit ikkittine qocon alloch shuuraara beeti kuxina'on megonam genje goore shuunona shoodiyo bommono haayono qocon wochi deewo qaawihe gettete. Diggittinon xiishoch haayon dojjo gibeneni heena'ona gibene foremena'och quyemmo tunon gettete. Guude taatona diggittine kuxina'o ikkon bariyano ubbinona taatona ciinona shuune beeti tunon Kafi guude poolise hajjechino Inspekter Dawit Dessaleny gettichi ebichi sheexono diggittine kuxina'ochi shigona iibare kocochi xejjebet sheexi shalligeno guude taaton mallete yaano tunon gettitone. Gibeneni heena'o daggoche ikkikkeena'o immiti qoytona guudoch beeti barbare gibeneena'o daggoch haayona diggittino halleemmoch ooge heenon keyo qaawihe gettete. Gibene dabbechinochu qoytommona taatochi gallame wochon degona ubbiyona diggittinon xiishoch shuuno qaamo tunon gettitete. Taato ebichommon diggitinon xiishoch ubbe gibenena'on taatona ciinona shuno qaamotunono gettitete. Gibenena'o daggoch beet oogiyona haa'e qocon gamichoch ubbiyona biichinne henon kechemmocho shalligichitete. Gibeneni heenona giibet fooremoche tiit qoytona shalligonoch xoobon yaabet kuxino wochon immitete. Ihaate xoobon Kafi gude qeejje kerenona faynanse yaabe wulleno doono Meqdes Maammina gude diggitine yaabe wulleno Gogona yaabitete. Gamiye kice shunon kupphiyona maccoti jibet umiye echon wochoych shune bi bemon Shishend katame qeejje faynanso gamiyona giixe kilastere kore kexo arichita. Kore kexo bajete natoch 286 miliyone biroye dambe gamiyon kicoch yechet yamon tococh konjo geddi shune bi bemo birita. Qaabi abigime midiya networkoch danet qihon Xiyon taldel dabbi momon giddem. Gamiye kicoon diciyoona beechina owaane tiibeet uumiye echena'on wochoch konjo immi shuno qaamotunon Shiishonde katame qeejje faynanso gamiyoona giixe kilastere koore kechi wulleno doono Adanawa Safi biritone. 2018 baajete natoch qannayoona kotona 286,917,961 biro kicoch yama shuune bi beemon wulleno malletetone. Heece natoch baach 45 miliyone biroye dambo kico hakkiyon malletet wulleno and bedda habeetoch 52,515,000 biroye dambo kiciyon biritone. Kice bet gamiyon kitamite uumiyoch heciyoch shuune beemon malletet wulleno kottet uumiye projektena or toociyoch konjo icheta shuune beemon arichitone. Katamoch shiiche ikkinne daqqe duye kechi gofo xalle uche achi shagittinon gamicho beere gofiyo ceeche gamiche shuunena'on gawati bi beemon malletetone. Koco gaminoche tiitona gamiye kicoon beshona diciyoch koce nabona ashrache guuto tollo tunon wulleno malletetone. Doye shuune daachitinoch shiiche kote doyoche kotti shuuno qawmo tunon Shiisho Inde dubbiye qeejjo birita. Dubbiyoch Dimbir ikkinne daqqe doye kexocha doyechina'och manje shafro kottata. Dubbiye taate dani mooshe koore kexo kichit qihoch Habtaamu Walde Sillaasi. Kottiye pirogiraamoch danet Shiisho Inde dubbiye inde qeejjech doono Demus Gebere Maariyaami biritocham doyeti shon wochi shephoch nallefena'och konjo ima shuune beto tunon yalligichiti geejjechino batti batti kote doyechina'ochi mayi manje gawaato doye turittinon deewochim yechet yamoche ikko tunono malletetone. Nallefeena'o toommoch shuuno showoona shijjereena'on yeshiyo tunotochim yaach showe aderooni daammemina'ona shoween gofeemmi shijjereena'on halloch ubbiyona bi qoodoon kecheemocho ceego beshitone inde geejjechino. Mayi manjo dubbiye dakkona ubbe doye kexochi kuphebi dabbiyemone ichi doye ketina'o macce kuxi doye ketina'o macce kuxona tokki ibariyona ebi mayi manje programoni dabbiyemina'one itone. Biye Biltsiginne partim gatte kore kechi wullenona taate inde ceekkech doono Taglab Kabadi bo qodona parti showe rakkona beddemmi shijjeron bechochi bi kottiti initiativochim ikko doyichina'ochi mayi manje programo tunon biriyona dachittinochi ubbiyona bi qodoni kechemmone ito. Ebin biri taate inde cekkechino taatona partina maccona kishona kishona tune yeshona shijjeron umiyona ariye tommochim kuppitam shuunemmone itone. Shijjerena'o gofe tommochi konjo ichchemo tunono kiri arichitone. Dubbiye doye kore kechim wulleno doono Ayyele Hayle Mikaeli malletocha doye turittinoni shephoichi doyechina'oni doye kexochi yagiyochi doyechina'ochi mayi manjo qawmo tunoni tijjona nallefena'ochi mayi manje shuune gawato kuxiyachemochi ubba beggim kuxo bi qoode heenon keyo qaawihe itone. Dimbiri ubbe ikkinne daqqe doye kechi wulleno tuneti dujjechino Asfawo Hayili gettitochena kuxiyani doyechina'ochi mayi manje programoni dabbiyochi doye kexo qannon tijjona doye kechi macco bi qellona dahere heenon kechemmone itone. Ebin biriti doye kechi wulleno doyechina'o shiitina'o ubba kicona hin showe umiyochi ubba kishona kishona tune yeshona gawatiyemmo shuuniyemmone itone. Programe kottiyochim dubbiye inde geejjechon dakka taate inde cekkechona bare beggim kotina'o dane kottitetem getona dubbiye taate daniyo dejjit qiho malletem. 2018 yeye gore qaawe teephe shooho Kafi gude Xalle dubbiyocha qoodiyech kutna dantocha qeecinona kottata. Kotti shafiroch dubbiye inde qejjech dona Tirse Shatachi bo beshit wochona showe daqqona qoco tunebe waati qaawe teephe goyon dubbiyoch kuphiye shuuno gawate bemon biritona. Dubbiyoch ebi shuunon kuphiyo hakkimi mashamit hinnena'o bemono dakkitona. Dona Tirse dakkona dubbiye daqqona yechet yamon tococh dakkona yeitinon xiishiye shuunono teknolojina degiyona bet acona showe gannon tatet kaattona gaacho qawmo tunono biritona. Dubbiyon degochi danet Kafi gude iwe yabe wulleno doono Akillu Asaffe bo qodona taatona partina kottiti initiativena'o mayi bushartinon xiishiyona ikonomin dicoch gacimina'ona itona. Qaawe teephona kobere bet dachon kitamite gochi qeechina'o qoodiyechona gachecho tunemocho goge qiico qawihe itona. Dubbiye goyo kitamite quyona ibare shune kore kechi wulleno doono Afawarq Qaddeme arichitomon 2018 qaawe teephe goye yarimona 12 xuggena'och 155 hektaroye dambe showon umiyoch shune beto tunon malletona ebi shuno kottet yame xeppona xuggena'och hulle tappa uche hektare teephe shokkono arichitona. Qiyon kichito dubbi taate dani moshe kore kexona. Oget no dabbechina'ot Kafi Televizhine kojoche saato bedaychano giddatani no damba qachatush dabbetnon shayta hanon yabona Belacho Belay tokka yabit echetno qannenawt shabocha gon dabbemnawne.